Performans nou lekonomi i pozitiv e nou lekonomi pe vin deplizanpli entegre dan lekonomi global. Mon'n deza anonse ki dan lannen 2017 ki nou pe travay ver en reform pour senplifye ladministrasyon business tax. Business tax i en tax ki en biznes i peye lo son profi. Lannen pase sa tax ti responsab pour 19% tou tax ki nou ti kolekte. Swivan plizyer konsiltasyon, Gouvernman in travay avek OECD pour devlop en seri reform. Sa bann reform pou fer nou sistenm enn ki pli zis, enn ki pou ogmant nivo partisipasyon lantrepriz e enn ki pou donn loportinite plis lantrepriz pour pran responsabilite e kontribye dan devlopman nou pei. I pou osi fasilit peyman tax. Minister Finans pou prezant sa reform an plis detay an Avril sa lannen.